Maka kita kaum muslimin, kito gigik sunatullah ko jo gigi. Jangan kita terbawa arus dengan orang yang berbuat salah itu. Contoh, di sini masih ada nyamuk, Pak. Nyamuk. Lai. Di kampuang ambo namonyo rangik. Siko masih ado ndak? Di dindiang-dindiang papan atau di kurisi rotan namonyo kapindiang. Ado? Lai kan? Nah. Kapindiang kalau basanda di kurisi nyo gigik, nah nyo ambiak darah awak. Rangik nyo gigik juo awak, nah nyo ambiak darah awak. Tapi kapindiang dipiciak, busuak, Pak. Busuak baunyo. Tapi rangik dipiciak, ndak. Lai tahu, Pak, sababnyo? Kalau lai, laian, kok indak, indakan. Lai atau ndak? Nah. Bialah ambo se manarangan pado payah lo bapikia. Rangik tu mangko ndak busuak darahnyo, Pak, nyamuk. Nyo mintak ka awak dulu malalui talingo awak, nyo, "Ngang! Ngang!" Da, mintak darah Uda saketek, yo Da. Paruik ambo sadang lapa. Paruik ambo kan ndak sagadang paruik Ustaz Ristawardi tu, nak. Ambo ambiak darah Uda saketek, yo. Tu mangko rangik tu ndak busuak dipiciak, Pak Sekcam. Kapindiang ko dak, baitu awak duduak di kurisi rotan, nyo ambiak se darah awak. Ha. Tu mangko busuak darahnyo. Jadi urang-urang korupsi ko, baun kapindiang di akhirat nanti. Hati-hatilah. Kalau ado nanti kawan-kawan awak nan samo duduak kini ko, nan baun kapindiang basobok di akhirat, tu tando korupsi. Dihati-hatilah nan mamacik amanah. Sebab apa? Umur kita terbatas. Ya kan? Saya ketika kerjakan di pembinaan rohani, setiap sekali sebulan tu, Pak, ada se karyawan mati dua, tiga. Padahal gaji lumayan, Pak. Mangko mati je nyo. Ya kan? Ah, begitu. Belum sampai dinas meninggal. Belum sempat bertaubat, kita banyak bersalah, malaikat maut datang. Rumah tampak, jalan ndak tantu. Itu kalau kita meninggal husnul, su'ul khatimah, kalau mati buruk. Untuk itu, kaum muslimin, kita benar terapkan halal bihalal, tu ndak bisa dicabuik istilah tu di Indonesia lai. Lah mandarah mandagiang. Asa sudah rayo tu, instansi-instansi pemerintah di kantua apa, halal bihalal urang. Di kantua apa, halal bihalal urang. Jadi, halal bihalal ko mukasuiknyo banyak di awak, Pak. Batamu, basalam-salaman, tu ado kue, ado makanan, lamang tapai, atau nan halal bihalal. Beko karajo ndak lo salasai lai sudah tu. Nan maliang-maliang, nan bazina, bazina, nan mangicuah-mangicuah. Itu halal biharam namo. Bukan halal bihalal. Ini maksudnya.